mogor foti zodi zodde óile, yián ekkán ítara ranta sire, tuáñrare dúil fora, balu fora maribár cómot de, yián diyore maribó de. ICC kuçotte fáisela der, tuáñra ya Bormar abbar tani dui tulor, en hoibó de. Aró hoibó, ARU-r uldor. جو وعدہ کیا ہو نبھانا پڑے گا، روکے زمانہ تجھے نبھانا پڑے گا۔ Ar hoddúr eriya sidir ka baiththá goijjé diba. ARU ye tuáñrare faida ki goijjé de yián ho. Zara sa zodi 5% zodi cótor mazé faida goijjé, faida diyé ARU ye en hoddé óile ho. Hono ekkán ti internally bair, statement bair gora faiye de iba, ARU ye zero point-or mazé Rohingya koumore mari fana goribolla. Iba ARU ye. To hode ARU through ICJ mazé case goijjé, case yiánor mazé uldor, ARU-r beizzoti or, 57 mullukor beizzoti or, fundor tolotti golai dona. Honti, fundor tolotti. Ya, duniya yiánot bekkune اپنے لیے جیتا ہے یار۔ Kiyólla bekkune duniya yiánor mazé nizolla buliyore basibolla kucíc gore de, پرایوں کے لیے نہیں۔ Kingdom Arkan TV, jazakallah khair Abul Kasim bhai. Allah aró zara niki Ismail, Muhammad Sadek, zara sor, Allah cúkuriya. ICJ ye fáisela dibo de yián loiyore moge faida tulibolla, mogor foti milto hor, mogor foti miliyore lorai gorile, Bormar khelaf gile, jonnot faibo de yián hoddé ibare tuaicó. Kahani halas. Tui ekkán lekiyore statement de, uggwá Quran ayat, uggwá hadis de, añára mogor foti zaiyore miliyum boi. Mogor foti zaiyore milile, tóile tui to hono ar question nai, bas statement ekkán de. Botala. Rohingya hotár mazé ai foijjonto aijjó hono Rohingya ye botala hoddé yián gaila. Yiánor hono Rohingya ye mani tuliyore dahái faribó de beci hom. Botala hoddé yián gail. Ene mogor foti gile bole tui jonnotot zaiba goi. Zodi se tui Bormar military foti giyo de óile tui jahannamot zaiba goi. Ki fonná foijjós? Hotiyar foijjós? Hoçé foijjós? Bafor dinna rot khaiyore fore de hítar hedun, ítar dóil mozbut fonná huni giyé fori no fare. Bafor dinna rot khai foijjé de íte. Zete magi fonná foijjé, ítar fonná ó maiggár dóil. Zete magiyore fonná foijjé, e modarasat 5 din, o modarasat 7 din, o modarasat 3 din, hintu daiyore ar zonor buska wale ikká zor goi, itar buska loi ikká zor goi, itar fonná endilla ódde. Itar achar bebohar, sola fira beggún endilla. Rohingya Arkani Malek Hussein, Maundo, Ruhu Arkani Malek, jazakallah khair, Abu Shuaib. Zara ede aijja cukkurbar hisabe, kulasa hotá, onora zara message dor, itarar nam o anim. Allah saud de anle beci cukuriya, Muhammad Asin Anis, Abu Shukh, Abu Musa. Toile ICJ ye faisala dibo. Saf goredde tuáñtte. ICJ ye faisala dibo, Rohingyar uore dibo. To Rohingya itte na kamiyab óibolla hoó foribo. Hala de. Mokka gileo bara bandodde ne. Ene ICJ ye faisala dile, faisala yián mazé ó Rohingya ókkol, tuáñrar foti ena zaiyore, Rohingyar foti Rohingya zaiyore na kamiyab ówa foribo, Mogor foti zaito hoó diba ki? Moge ki ki goijjé so? Tuáñra ekkán cis no boraiyo, honnúa zara Mogor sáñt dito hor, óttor bosóijja ducmon, ítara sáñt dito hor Mogor. Ede hotá duwa, uggúa Rakkain, uggúa Mog. Rakkain hoó de iba, bout bosór dóri Rohingyar loi mila jula gori soli ói aiyer. Mog hoó de hín, Tripura, Tibbot, hintu Sri Lanka, Bangal, hintu dase zaiyore, Mog hín Rakkainor mazé miyaiyore, Rakkainor nam loiyore, Rohingyare zalat de. Baca Mog zina sine. Rakkainottú de ede beci kessú asé, ítarattú insaniyot asé, dui doilla. Bafisa foribo de ho doilla, dui doilla. Ene,